Akut mi orgwet ke dhøg Cøl. Wu madh wan kì ri nying Yëso Krïstø wë. Pwøj ki dhwang nyi døgwa en ceth kì dhø cang bënn. Ama en a kwaywa, wen a pwönywa. Wen a nyudhwa yöö, wu ba madhø ya, wu bënn, kì ka jadø wun. Dicyäng wa ca pwødh bøle kì gïni, kì pwöny mi dhøg, pwöny kirang. O dicyäng gïjø men-a arigøn ocäg oyie, yø cäg-a yi møg-a acung yan kì cyäng gwøg, møg-a døng ngädhe. De gïjø men-a apergø teg, ba kinni, o yin, yïdhi nyi ken yin, o møgani, møg-a nyi pwöny yin tyëdh ceth, ge nyi lïngi yin, o nyi døg ge käl kömi gen, men a dwa gwed piny, nyi gwedi piny, men a dwa døg lorø kì yïí ki kwøb, o nyi døg lor yin ki kwøb ka lïngi yin, kipe ba yöö kelli yieth mø dïdø ki dhøg. Dhøg nyi dïdø kì bang ka bëëde kinni tha dhanhø. Me nyi lor gïn-a lïngi en, døg lor en ki kwøb. Døg lor en ki kwøb. Bene yöö mi dïd. Ya cäg ya cwöng kì cyäng men. De ba gïj ma døøj kinni o yïdhi kyenin kì tibi cäng møg-a nøg, møg-a wa kyel, wa rang kì gwed, møg-a nenø yïn en, ba gwed oyia. Pëj møg-a nyi pyëj yan kì tyel mal, ba kinni, dicyäng, cyäng dwäy ba di? Ni ka nenni kì gwede mal, ba gwede oyia, e cyäng dwäy, ki dwäy, ki run. Cyäng dwäy ba di, dicyäng? Cyäng dwäy ba 9. Wa ying-a dwäy ngø, kì kelli dwäd møg run? O dwäyni nying gø nyi cwøl-a ngø ki dhøg Cøl? Dwäyni nyi cwøl-a Alaboo. Alaboo. Dwäy 4 ki dhø Cøl, cwøl-a Alaboo. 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 Run 2025. Gïjø men-a yï gø opwönyi wa, gïjø men-a pwönyi yï, a pwönyi yïn dicyängtïn, ba mini kwøb, mini kwøb, kwøb, mini kwøb. Mini kwøb, ba en onyudh. Yï köbbi ka men ngø? Yï kømmi ri. A yï kømmi ngan megø. Yï köbbi ka, yï kømmi ji. Gïjø men-a onyudhi kinni kwøbbø kømmi yïn. Yï köbbi ka ber ri, a yï köbbi ka ber ji møg. Wac møg-a yï gen kän yan ki gwed møg dicyängtïn, wacini ge oyodø yïn kì yij wänyø. Wänyø men-a nying gøn cwøl-a Nyudh. Nyudh. Nyudh, yï ócägi rang kì gwed. Gwed 3. Nyudh gwed 3, yï ócägi rang kì kwan 14 gïti 22. Bene keny ócägi ki rang kì wänyi ni. De yan ya cung, pathi ge bëën gøn, pathi ge bëën a gwed yan, de wiy wa kedh wa be rang møg-a agwed yan kì kenyani. Mini kwøb, mini kwøb, mini kwøb, mini kwøb. Ge ngeny, de ya kän ki kwï gen kì kenyani. Møg-a kääl yan, døøj kinni o yï døøg käl kömi gen, acanga ge arang yin, døøg käl kömi gen. Ya, ya, ba ákyel kì kelli mini kwøb. Yan, ba ákyel kì kelli mini kwøb. Yan. Yan. Yin. Yan. Yin. Yan. Yin. Yan. Ba ákyel kelli mini kwøb. Yin. Ba mini kwøb. Wøn. Wøn. Ba ákyel kì kelli mini kwøb. Wun. Wun. Wu. Wu. Ba ákyel tyeu kì kelli mini kwøb. Gen. Gen. Ge. Ka áköög gen ge. Menani ba ákyel kì kelli mini kwøb. Ani. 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 E. E. Ba ákyel kì kelli mini kwøb. A. A. Yi. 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 Wiy døøg kïdhi men-a ákyel gwed yan. Wa anan, wa cäg-a kirang. Møgani, ge, gen, ge cwøl-a mini kwøb. Mini kwøb. Mini kwøb. Mini kwøb ba ngø? Ba gïjø men-a nyudh. A nyudh kinni yïn yï kööb ka men. Yï kööb ka beri. A yï kømma ji møg. Yï kööb ka ber ji møg. Yï kømma jammì møg-a ying, jammì møg-a ba møgi. A jammì ji møg a kømmi yïn. Oyod kinni kì yethi kwøb møgi. Kinni yï kööb ka men, yï kööb ka men. Yï kømma ngø. Yï kööb ka ber ngø. Gïjø menani oyod a ka kööb yïn. Menani en a cwøl-a ba ngø? Mini kwøb. Mini kwøb. Ka wëy wun-a kanisa kì Laodikia, ka wëy wun-a kanisa kì Laodikia gwedi kinni. Gwedi kinni. Bene møg a kømmi, a kømma ek. Amen, e men a nyi kømmi dhøg ákyel. E men a nyi kømmi dhøg ákyel. A nyi kwøbbi dyër. Are käl yi jammì bënn. Gïn agwøg yi yïn, ngänyø yi yan. Yï ngänyø kinni. Yï ba lïb, o yï ba lëëdh. Ya ádwadda kinni, ya ádwadda kinni. O yï di bëëd yï lïb, walà yï lëëdh. Ma yï cigg-a bëëdø yï mør. Yï pa lëëdh, o yï ba lïb. Yï ngøla piny kì dhøgga. Menani ba buti gen, o yï ókädh e yï wäny, o käjji ni ótyëggi yïn. Anan, ya köb kinni, møgani ba mini kwøb. Gen-a kääl wa wäg-a kenyani, yi kwøb møgani. Ka wëy wöni kanisa. Kanisa pathi dhø cøl. Pathi dhø cøl e kanisa, ba dhø bwöny. De, keløg dwaddi wa gwed ki dhøg cøl, gwed wa nying gøn ki dhøg cøl, cwøl-a keng. Anan, ka wëy wöni kanisa kì Laodikia, Laodikia ba pac, ba nying pac. Gwedi kinni. Møgani, anan, wan wun wa ca cath. Bene møg a kømmi, a kømma ek. E men a nyi kømm dhøgga ákyel. A nyi kwøb dyër lidh. A nyi kømm dhøg ákyel. A nyi kwøb dyër. Are akääl yi jammì bënn. Gïn agwøg yi yïn, anan, yïn. Alidhi yïn. Mini kwøb keny. Ma wa köög ken wa kääl-a ngø? Wa kääl-a mini kwøb. Mini kwøb. Yïn. Yïn. Te gø kewan. Ngäny yi yan. Yi yan. Ngäny yi yan. Yï, a yøl en a nyi tin. Yï ngänyø kinni. Yï ngänyø kinni. Yï kedi, yï pa lïb. O yï pa lëëdh. Yï pa lïb. O yï pa lëëdh. Ya ádwadda kinni, o yï di bëëd yï lïb, wala yï lëëdh. E kenyi ni, yï ba tyel kwøb, ba mini kwøb, adøg lor, adøg ben kedi, yï, wala menini, wala path dhø cøl. Amen, wala amen, path dhø cøl. De ba men otyeny wa, keny o de tyeny men o ni mi ka tyeny wa kenisa. Wala path dhø cøl, kenisa path dhø cøl. Ba dhø bwøny. Wala path dhø cøl. Ba men otyeny wa. Ma yï cigg-a bëëdø, yï cigg-a bëëdø yï mør. Alëgin, yï pa lëëdh, o yï pa lïb. Yï ba lëëdh, yï ba lëëdh, o yï ba lïb. Yï ngula piny, yï ngula piny kì dhøga. Yï ngula piny kì dhøga. Anan, kì tyel gwed, møg-a nyudh kì mini kwøb. Anan, ya köög kinni, amen. Ba ákyel, men-a nyudh. Aköbbi yïn ki ber ngan-a kööb. Ni mi dhøga, amen. Amen. Amen ni. En a nyudh, en a ba mini kwøb. En a nyudh, en a nyudh wa ngan-a kømmi, a kømmi kwøb møgani. Mini kwøb, wa ya yi ngø? Mini kwøb. Wëwag kedhwa be kän wäg ki gwed, wa dwöwa kanyadi. Jamm-a yøw møg-a bän. Kwøb-a yøw møg-a bän. Lïb. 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 Kwøb. Lïb. Lïb. Á ngø, a dø kwøb-a, a ba ngøn? Lëëdh. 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 Men-a mal. Lïb. Lëëdh. Lëëdh. Kwøb. Gïn cam lëëdh. Nëngi yan ki pig lïb, lïb. Nëngi yan ki pig lïb. Nëngi yan ki pig lïb. Gïn cam lëëdh. Mene lëëdh anan nyi gwed adi? Ba tyel gwed adi ma? Lïb. Ba tyel gwed adäg. O lëëdh ba tyel gwed angwen. Lëëdh. Lïb. Dhøga. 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 Kwøb. Dhøga. Dhøga. Á ngø nuddi cögø kwøbbi? Lere kany. Dhøga. Meni ni, meni ying cen anan, en a kømwa ken ba mini kwøb. En a nyudhwa kinni ngan a kööb kømma dhøggøn. A kømma kinni dhøga. Ngan a kööb kømma kinni dhøggøn. Kømma kööb ka ber dhøggøn. En a gøn dhøga. Keny dhøga. Dhøga a rum ya ki kwøb. Anan okodi. Yï ngula. Yï ngula. Ngula. Kwøb. Ngula. Ngø. Ngula. Ngø. Yï ngula. Yï ngula. A men a ying cen ka kwøbbi yïn. A men a ying cen anan. A kiddi ying wai. En a nyudhi wa. Kinni a meni ni ba mini kwøb. Nyudhwa ngan a kööb. Ngula, en a kømma gïn a gwøg en. Okööb ka ber ikøn. Ngula. Ngula piny. Ki dhøga. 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 Ngula. A meni, ba meni ngø? Ba men a nyudhi yïn ngan a kööb. A meni ni nyudhi yïn ngan a kööb. O gïn men a nyudhi yïn, en a kømwa kinni cwøl-a ba mini kwøb. Mini kwøb. Yï ngänya kinni. Wa døge kedi mini kwøb. Yï ngänya kinni, yï ba lïp, o yï ba lëëdh. Yï ba lïp, o yï ba lëëdh. Wë geny ci ya ki gwede keny, o geny ci ya døg räj. Anan, anan, dhøga, dha, dha, ki, dhøga, dhøga, men, en a kømma ba ngø, ba mini kwøb. A dø yod wa ki nyø tïni, ngänya. Ngänya. Ngä. Ä. Nya. Ngänya. Ngänya. Yï ngänya kinni, yï ba lïp. Gïgà. Gïn-a ágøg yi yïn. Gïn ágøg yi yïn. Gïn-a ágøg yi yïn. Yi yïn. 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 Gïn-a ágøg yi yïn. Yïn. Yïn men ba en a cwøl ba ngø? Ba mini kwøb. Ba ákyel kì kelli mini kwøb. Gïn-a ágøg yi yïn ngäny yi yan. Yan. Ngäny yi yan. Yan. Yïn. Yan. Yïn a lïng, yan a kööb. Yïn a nëën, yan a gwed. Yïn a nëën ki gïn-a ágwed yan, yïn a nëën ki gïn-a ágwed yan. O yan a gwed, yan. Yïn a men. Yïn. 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 Yan. Yï ba. Yï. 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 Yï ba. Yï ba. Yï ba. Ayud wa. Ayud yïn. Kì yedi kwøb møg. Kì yedi da ya. Ya. Menani cwøl-a mini kwøb. En a nyuudh. Menani, ka áköbbi ni kööb ka ábërri. Ya, ya ábï yi ød mi pwöny ki dhøg Cøl. Ya ágwëd. Ya ágwëd. Ya ágwëd. Anan, wa kööb kinni nyingi jammì ádäg. Ka ákööb kinni mør. Mør. Ken. Gïnani, pï møgani, mør. Gïj men-a mør, ya kaam ba lëëdh kidøøj, o ba lïb kidøøj. Kaam, gïn-a ying kaam lïb ki lëëdh, en a cwøl-a mør. Mør. En a kømmi di kinni, yï cigg-a bëëd yï mør. Yï cigg-a bëëdø yï mør. Yï pa lëëdh, o yï pa lïb. Alidin. Kwøb mør menani. Men-a yud yïn ri yan. O møgani gwed yan. Yï. Yï. Cigg-a. Wïj gø da cunya aryew wïj gøn. Yï. Yï. Cigg-a. Yï. Cigg-a. Bedo. Bedo. Yï cigg-a bedo. Yï cigg-a bedo. Yï mør. Yï. Yï mør. Yï cigg-a bedo yï mør. Yï cigg-a bedo yï mør. Yï pa, yï pa lëëdh, yï pa lëëdh, lëëdh, lëëdh. Yï ba lëëdh, o yï, o yï, o yï, yï pa, yï pa lïp, yï pa lïp. Lïp. Adï, yï cigg-a bedo yï mør. Yï pa lëëdh, o yï pa lïp. Alel agwadin, gwed gi piny, yï cigg-a bedo yï mør. Yï ba lëëdh, yï ba lëëdh, o yï ba lïp. Yøm olïbø. O ca ka kol olïb dadi kidhi gi meg olïbø. Yøm a lim. Ceg o ca wilen. Denan lïp. Yï pa lëëdh, lëëdh. Gwed, ya gwed adi. Lëëdh. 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 O yï pa, o yï pa lïp. Arum, yï cigg-a bedo yï mør. Yï ba lëëdh, o yï ba lïp. Anan, bene møg-a kømma ek. Bene, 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 møg. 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 A. A kømma. Ek. A. Kømma. Kømma. Bene møg-a kømma. Ek. Ek. Lil ek ba ngø? Tyel gwed aryøw. Bene møg-a kømma ek. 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 Bene møg-a kømma ek. Bene, bene, gwed piny, bene, bene, anan, are, are kääl. Are kääl. Bene møg-a kømma ek. Are. Are. A. Re. Are. Are. Menani. Men. Men-a yi cen. Menani, en a nyudhi kinni kwøb møgani, kom ka ber ngan meg. Dha men-a kööb, kööb ka ber ngan meg. Are. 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 Re. Re. Menani. Amen. Are, menani, ba mini kwøb en a nyudhi yïn, kinni kwøb møgani, kööb ka ber ngan megø, en a kööb kinni are, kääl yi jammì bënn. Are kääl yi jammì bënn. Are kääl. Are kääl yi jammì bënn. Are kääl. Are kääl. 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 Yi ngø? Yi jammì. Are kääl yi jammì bënn. Are kääl yi jammì bënn. Yi. Yi jammì. Bënn. Jammì. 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 Bënn. Bale bënn. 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 Are kääl yi jammì bënn. Omen, atin, bene, bene. Angø bene? Bënn. Ki bene. Meni ba bene. Bene. Bene yïn. Bënn. Bi. Bënn. Kääl jammì ni bënn. Kääl gïgeni. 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 Gïgeni bënn. Anan ya köög kinni, menani, ani. Ani. Men. A, na, ani. Menani ba ákyel, men-a nyudh, ba ákyel kì kelli mini kwøb. Ni mi, keløg-a yï dwa kwøb kinni gïgani, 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 gïgani. Alidin, gïgani. A, møgani. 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 Alibin, men. En ba mini kwøb, en a nyudhi yïn kinni yï kööb ka ber gïjø megø, gïn-a kømmi yïn, yïn a ngan-a kööb, yï kööb ka ber gïjø megø, ni mi ka köög møgani, møgani, gïgani, nganani, jalani, kunani, wø kedhi kunani, ani, kì kenyani, ba mini kwøb, mini kwøb e ngø, ani, ani kenyani, ani. Wa köög kinni are, menani. En a nyudh kinni yï kømmi ba mi ngø? Ba mini kwøb. Mini kwøb. Are. Are. Kääl. Yi jammì bënn. Ngäny, i yan. Ngäny, i yan. Ngäny. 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 Ngä, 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 ngäny. Ngäny amen. Ngäny. Ngäny. Ha? Ngäny. Ngäny. E yan. Ma kwøbbi ni, ngäny yan. E yan. Yan menani, en a ba mini kwøb. Ayod yïn gïn-a cwøl mini kwøb ka ba cwøl ba ngø? Gïn-a cwøl mini kwøb ba ngø ka ba cwøl? Ba en a nyudhi yïn kinni yïn yï kööbø ka meni ngø. Koløg-a gwel men. Kääl en ka wëgg-a yïn. Ka ówël-a cingi. Anan ka wïj-a ówïl. Ka bëën ya dwa pëj. Ya ca kwøb kinni gwel-a. Gwel-a ya yï men. Gwel-a ádï lidh. Gwel-a ádï ki lidh. Men ba kwani cäng. Kwani cäng. Miya men. Koløg-a ádëm. Ábudh kì cinga. Ácöd kì cinga. O keny-a dëmmen kujan. O anan, ya dwa pëj ki bër gøn. Ya köbb-a ádï? Ya pëj-a ádï? Ka pëj yan, ya ca kwøb kinni kwani cäng miya. Kwani cäng miya. Anan, miya. Kwan cäng miya. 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 Ágø dïngø? En nyuth kinni ba pëj, men-a nyuth kì ya kööb ka ber gïya. Ayud yïn, keny-a órängi yïn, ka kwøb møgani yud yïn, men yud yïn kì yij cøgi gwed. Rang yïn ani, møgani, jalani, nganani, gigani, møgani, gig camani. Gøgg-a dïngø nyudhi yïn kinni yï kööb ka ber gïjø megø? O ka yudi men-a cög kwøb ni mi ge. Kì keny-a ni gø kïdhøn ba mïni kwøb. A ge møg-a kedh. Ge wang. Gïg-a áor yan. Gïg-a áor yan. Ge wang. Gïg-a áor yan. Ge wang. Ge. Ge. Ge, ba ákyel men-a nyudh yïn mïni kwøb. Wa ócungi keny, de ya ca yï ki cïj kinni dïdø ki dhøg, yï ku bëëd yï libø, yï ku bëëd yï mør. Kwany ceth ki pyëw ákyel, kipe kinni yï dwaddi dïdø ki dhøg. Døg kwany ki pyëw ákyel, kinni døøj kinni o dïdïn, yï dïdø ki gwed. Kì cän, wë yï nëngi yan ki ngäj, kì cäng møg-a ying bøle anan. Obëëd e da bøl keny megø, men-a óyeb yan, kinni owa kööbwa, keløg yï ólwäng e kwøb, ki tïbi cäng 15. E bang dhøg-a megø, mer-a cudhen. Kì yij gïj men-a okääl en, o kømmi, o yï gø ókööb yie. Ya ógöjji yïn kipe ya ókän ki gïj men-a yï gø ókööb. O kì bøl keny-a ni, yï óbëëd yï ba yïëy, kinni o yï nywag kì yij gïjø men-a dwadwa kinni o yï gø ókööb. Lany óyeb yan ki ber ji møg-a dwa dïdø ki kwøb. Bøl keny ni óbëën. Wiy medh røw mi Jwøk ki døj mi gøn ócädhe ki wun, o wu dïdun ki dhøg ceth. Wu ba mädhø yï wan, wu ba mädhø e wan, yan ki bøl tøng-a, wu ba mädhø yï wan. Wø yïd kì cyäng gwøg ábïj.